Tiɣrmt n taḍafin d-igadirn yattuyn. Tamazirt n-muẓẓnẓr n-waman d-uẓurf gnis flallayn zeddignin. Tjjut darut izuzwan s-liqqamt iflujjan, irɛi kullu mayad s-waḍu umzruy, ifk tidrin ttan imtuttan. Tiɣrmt n-Tznit. Tḍfar Tznit illan ɣ-ugemmaḍ afasi n-uzaɣar n-Sus i-tsga n-Sus Massa Dra. Taga 12 n-kilumitr d-ill Aṭlas, d-80 n-kilumitr d-tɣrmt n-Ugadir. Awnah tuɣ lbayɛa-k a yagellid iwa lḥasani. Awnah tuɣ lbayɛa-k a yagellid iwa lḥasani. Nrad kullu snamid lḥurma isnɣwi iwa lḥasani. S-uṭṭun n-usggwas n-2004, lkmn imzdaɣ n-Tznit 53682 n-ufgan. Ssufat n-tutlayt-nsn tamaziɣt d-tmlsa-nsn ganin timaziɣin inttan. Iffulla ma yggutn ɣ-ayt Tznit f-tmstagt n-tmḍiwin, d-mad-asn-d-ttazn tarwa-nsn illan ɣ-inri n-tmazirt, d-kra n-tkrza ittwswan illan ɣ-tama ibaynu d-trgwiwin. Takrza tamanzalt ittwskarn ɣ-kra n-wuzun imẓẓinin ur izrayn 100 n-id mitru, ɣ-a ttggan kra icakan d-imndi, ɣ-gan irdn d-usngar d-kra n-waddagn imarawn zund rrmman d-uzmmur. Ssufa Tznit f-tɣrmin timzra yaḍnin lli s-ttirwasn s-mas tṭṭaf ya igr n-tamust lli ikccmn ɣ-igran-ns iɣrman. Igran-ad imussan ṭṭafn timlalin mqqurnin ɣ-ugraw n-Tznit. S-tmrniwt n-mad akkan d-ufaras ɣ-tkrza s-kra n-tnumal ganin tibyulujiyin, ar tuzzarn ɣ-tmazaɣt n-tdaliwin n-waman d-ar ḥḍḍun tasniwin zgzawnin n-tamust ɣ-tuẓẓumt n-tɣrmt. Iṭṭaf wammak aṭupunimi tawalt n-Tznit tugt n-isfriwn. Ma ggis igan amattas i-tɣuẓna, tasfriwt issurrayn tigmi n-tɣrmt-ad i-ubaynu lli d-infgn ɣ-tuẓẓumt-ns. Tuwnna tugt n-tnqqas f-usnti n-Tznit. Xtalli kullu gisnt itwssan tga tnqqist lli isawaln f-yat tmɣart tamajlayt lli d-yuckan s-udɣar-ad. Idḥi-tt irifi attaf abaynu-yad ilan assaɣ n-Lɛin Zzrqa, nɣd Abaynu Aqbur lli as gan ayt Tznit. Abaynu-yad a-ygan amntil a ituwzdaɣ udɣar-ad, dad srs ackin tugt tmmt nɣd tsggiwin lli as imnaragn, afad ad d-ssilin mayad igdud n-middn lli ɣid illan. Aṣl n Tznit iga-t aman. Bimɛna aman-ad a-ijɛln lmidn ad-staqrrn ammas n-ɣid, kwn ɣwilli mu ttinin midn ifassn imqqurnin n-Tznit. Ma igan ifassn n-Tznit? Ar nttafa Id Ḍlḥa, Id Zkri, Id Agfa, Ayt Mḥmd, Idaw Magnun, ɣwid ar ttkwan ifassn imqqurnin lli f iḍwwr ṣṣur. Walakin taqbilt n-Tznit, yaɛni taqbilt n-Tznit, ar tnt ttggan ɣwid llan aguns n-ṣṣur, zaid Ddu Trgwa, Atbban, Taḍwwrt, d-Lɛwayna. Ɣwid ɣir lɛurf n-Tznit ammas lqarn 19, ar itcir i-tqbilt lli mu ttinin ayt Tznit, ɣwid a-tn igan. Ur ttin-tekka Tznit teddr azduɣ d-tfalast s-timmad-nns. Inebbaḍn d-imuzzrn lli igan asduggm n-lmxzn kkan-ttin ur zedɣn ɣ-Tznit, d-ur a sr-s ttackan abla ad smunn tiwisiwin, urrin ilmmadin s-Trudant, tiɣrmt ɣ-tt-ismal. Lliɣ izri ugllid Mulay Sliman ɣ-tsga-yad ɣ-usggwas n-1810, iẓr ma ggis inkkrn d-imrwayn d-imussutn, yazn-d anebbaḍ-ns iḥiḥi Muḥmmad Aɣnnaj, afad a izguyn d-uddutn-ad isurri-d tafalast. Awwal qaid lli darnɣ tafaṣil-nns lli a d-yucka yakwi-d ammas wasif Walɣas, Wad Massa, ɣilli mu nttini Wad Massa, iga-t ya lqaid Wactukn ar-as ttinin Muḥmmad bn Ḥmad Dlimi. Yucka-d taqriban alf u sebɛmiyya u kda u settin, ammas lqarn 18, ammas lɛahd Muḥmmad bn Ɛbdillah. Walakin mn luqt-an ar bidayat lqarn 19, u Tiznit tga zund iḥ tnnit ar kis ttackan ar ttiwrrin. Mulay Sliman, 1810, issifd-id lqaid ism-as Muḥmmad bn Ḥmad Aɣnnaj. Lqaid-ad iga iḥiḥi, issifd-id s-Tznit bṭabiɛat lḥal. Tili das lfikra, wa huwa annahu ibnu yat lqaṣaba igan qarra, mstamra, lli imkn nna d-yuckan ammas lqyud a ggis ili. U fiɛlan, 1810, lqaid-ad ibna lqaṣaba-ad ammas iggi wasif, iggi Lɛin Zrqa. Ibna-t taqriban s labruj-nns, d ṣṣur-nns taqriban illa gis aktar mn 10 mitru. U lqaṣaba-ad tubna luqt-an s ṭariqa ar-s-ttinin nḥ lluɣa lɛarabiyya ssuxra, bimɛna kull afus n Ayt Tznit ar yakka amid-nns ammas yat lluqt, bac ad bnun lmsala-ad. Ilin gis labruj, ilin gis tesrafin, ilin gis lmarafiq, ilin gis tmzgida, ilin gis ya lɛadad n lumur. Tiɣrmt-ad nɣd lqsbt-ad issimsn i lqaid Muḥmmad Aɣnnaj, tga ɣ tɣrmin lli kullu iqbrn ɣ Tznit. Tasna-nns tga kra n 6704 n mitru murbbɛ. Ssufan-tt igadirn yattuyn lli ttnalant tiḍafin ittwskarn s wakal d uẓru. Lliɣ tga Tznit asnti n usɣud n tnbaḍt n lmxzn ɣ kullu tasga n Sus, tga lqsbt Uɣnnaj tuẓẓumt n uḍuf n tfalast d umun n tdusi n lmxzn ɣ iffus n wasif n Walɣas. Tigira n lliɣ iffuɣ Muḥemmad Aɣennaj tiɣrmt n Tznit, urrin-d daɣ sers imerwayn. Assutl lli settin ikka ikrṭ unbbaḍ Yiliɣ Sidi Hacem f Tznit zɣ usggwas n 1811 ikka-tt-inn iɣezzif d icqqa, mac s tamunt n tiwsatin-nns tẓḍar Tznit ad tmnala assutl-ad. Lliɣ d-yucka ugellid Lḥasan amzwaru s tsga n Sus ɣ usggwas n 1882, ikkḍa issdus tiɣrmt-ad, ig tuẓẓumt n lmxzn issufan, ig flla-s Msɛud Rracidi anbbaḍ amxzani. Ḥasan Lawwal iɣ d-yucka s ɣid, yucka-d lftra lli ḥ ljafaf, tili ljafaf ammas iffus, ikka ammas lblaṣ lli mu ttinin Amzzawru tama Yugrar. Luqt-an ixtar Tiznit, bac ad-as-iga ṣṣur. Ɛlac ixtar Tiznit? Liannahu Tiznit, rubbama kull yan lli d-yuckan s iffus n lmɣrib, ar ismuqqul bi anna tlla ammas yat lblaṣt igan stratijiya, yat lblaṣt igan istuhmman bzzaf ammas iffus n lmɣrib. Ur tbɛed i lbḥr, tqrreb i lbḥr, tqrreb i ljbel, bimɛna yat lmnṭaqa lli mkn a tga lmrkz lmxzani igan qqar, bimɛna abdda ig win ddwam. Idan ɣayan ijɛln ssulṭan luqt-an inna-yasn, iskr lmsala, lijraat kullu bac ittubna ṣṣur. La darnḥ lɛadad n warratn lli sawaln f mayad n ṣṣur, fiɛlan llant gis lmacakil, bṭabiɛat lḥal, gr lqayd Muḥemmad Uḥessun lli gan lqayd lli zwrn ammas n Tznit, gras d ɣwilli d-iṣṣifḍ ugellid ammas n Ṣṣwira. Lmsala lli gan muhimma stt issn bnadm wa huwa anna tmwil d lmaṣarif n mid lli tbnanin kulci yucka-d ammas n Ṣṣwira. Bimɛna ssulṭan inna i lumana, ɣwilli mu ttinin lumana n Ṣṣwira. Lmsala n ṣṣur n Tznit, lmsala-ad iga lmsala ccxṣiya, bimɛna licraf ccxṣi ugellid luqt-an Lḥasan Lawwal. Tiznit lbucurt ɣef tferḥt tmaziɣt, ayyiha bu ddayra. Tiznit lbucurt ɣef tferḥt tmaziɣt, ayyiha bu ddayra. Tiznit lbucurt ɣef tferḥt tmaziɣt, ayyiha bu ddayra. Lbiban ṣṣur wad lebruj lli gis, ayyiha bu ddayra. Ittwska ugadir-ad f ufus n Msɛud Rracidi lli igan lxlift n ugellid d ineflas Ɛebd Lqader Ccawi d Lḥajj Lmeḥjub Ṣṣwiri, tekk tuska-nns isggwasen. Yattuy ugadir n Tznit s 8 id mitru, teg turrut-nns 1 mitru, d ar ittwzdaw f tɣzi n 8 id kilumitr d uzgn, gis 50 n taḍafin, d kkuẓt tggura timezray lli ittwskaren s tsgda irwasn tin tggura n Taṣṣurt. Lliḥ d-yucka ssulṭan Mulay Lḥasan Lawwal n 1882, iṣṣuwwr Tiznit, ṭṭf yan ṣṣur ifulkin, igan, imkn ṣṣur-ad igan axir ṣṣur lli llan ɣila, yeɛni aḥdath ṣṣur ittuskar, yeɛni, ka muassasa difaɛiyya, huwa ṣṣur n Tznit. Lxuṣum ya'tuna imma jihat lɣerb, Tagut, zud ahl Aglu, ulla d-ackin ḥ ammas ljiht n ccreq, Lqbelt, zud ahl Taẓrwalt. Ukan mayad lli gan lmuhimma labraj-an, abraj lmuraqaba. U ḥtta lbiban. Hati kka-tt-id Tiznit ṭṭaf lbiban, lɛadad n lbiban, lbiban-an gan win ukccuḍ, zud ukan lbiban lli llan ḥ Ṣṣwira. Gan ukccuḍ, ar tqqn ɣ iyyḍ, ar tqqn luqt lli d-illa lhujum-nna lli s tnnit zud Ayt Uglu, ulla ɣwin yaḍnin lmuhajimin yaḍnin lli d-uckan ḥ lmanatiq luxra. Ar tqqn, ukan ɣi kan li ḥimayat ssakina daxil lmadina lqadima anadak. Atig amezray n Teznit illa ɣ mas tga zɣ tɣermin timeɣrabiyin ggranin mmu issutl ugadir. Mayad as tt-igan ɣ usggwas n 1932 yat ɣ tkusa uzemmazzeɣ. Ɣ temdawt n tasut tiss 19, tigira n lliɣ tsmd tuska n ugadir n Teznit, ittuska ɣ tɣrmt yan ɣ imdraz umezruy istawhemman, lli igan lqesr n lxlift. Irẓm ibergemmi-ad f ya usarag imuzzan, ɣ a ttilint tfugla mmu ur iẓḍar lqesr a tnt yamu, ig asays ɣ a tteqqaln inerzaf lli ttirinin amnad ugellid nɣd lxlift-ns. Tiznit s lqesr-ad tga rubbama lwaḥida ammas iffus lmeɣrib lli ḥ illa lxalifa ssulṭani, lli tga madina sulṭaniya, lli ḥ illa lxlift n ssulṭan. Bimɛna ṭṭuqus d lɛadat lli kullu ttuskar ammas lɛaṣima, zund lbayɛa, zund mayan kullu, hat ar ttuskar b ṭariqa aw bi uxra ammas yat ssaḥa lli igan tabiɛa lqesr, mas tigan mcewwer. Liannahu anna s tftit ḥ lmeɣrib lli ḥ llan lqusur lmalakiya, a gis tafat ma yusamma ḥ tɛrabt bi lmicwar, lmicwar ssaɛid. Ma igan lmcewwer nkli s as nttini, iga-t lblas lli ḥ a ttilin lmesala n ṭṭuqus lbayɛa, lli ḥ a isteqbal lxlift lwufud iqbiln lli d ittackanin, lli ḥ a ttilin lḥafalat, lli ḥ a ttilin lfurusiya, laɛyad, lɛadad lumur. Mayad kullut iḥ nwerri s ttarix n Teznit ra nttafa mn 1886 ila 1969. Mayad kullut ṭṭuqus-ad, lɛadat, lɛadad lacya, ar ttuskarnt ammas n ssaḥa lli mu ttinin lmcewwer. Lliɣ d-kecmen imesdurriyen ifranṣawiyen s Teznit, issemmuzza usarag-ad, yili f wanaw lli rad as iḥḍu taɣara n umezruy d tsekkawt-ns, iḥḍu-yas tasertut-ns ɣ imeggut n tmestagt. Ɣ usggwas n 1924, afad ad tmezzeɣ tinafutin-ns, tska tnbaḍt tamesdurrit lqesbt takulunyalit, tg-tt d usggarru n tnbddat-ns. Ɣ tuska n lqesbt, tḥḍa tnbaḍt tafranṣawit taɣara n tmazirt, tska lqesbt s wanaw ameɣrabi, tḥḍu tasgda-ns d wanaw n yisrẓamn s tggura-ns. Tga lqesbt-ad timktit d-issektayn timsar ggutnin. Tẓra ineqqisn ismunn ger tugett n imɣurn lli d-ifln idriz-nsn uman f udɣar-ad. Zund lǧiniral De Lamothe d Justinard lli ittwssan dar ayt tmazirt s Qqbṭan Ccleḥ, d Muḥemmad bn Deḥḥan Lɛbdi d Ɛbd Rreḥman Lgiluli. Kullu tasekkiwin tiqburin n Tznit ttwskant s tmattiwin n tamust. Akal d uẓru a s kullu ttwskarn imdraz-ad. Tasgda lli s ttwskant tga tasgda tameɣrabit inttan ɣ tṛaɛi tẓuri imaziɣn d imuslemn. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن Ngr tuẓẓumin n tussna tiwwsg d-illan ɣ Tznit, timzgida-ns mqqurn lli ittwskan f wakal n Id Ḍlḥa. Ɣ usggwas n 1896, ussan n lxlif Sɛid Lglluli, ismuzza usarag n tmzgida igan i tẓallit, tsmda tuska n tsumɛit-ns igan tawlawalt s tɣara n tsgda-ns inttan. Tuwssan bahra tmzgida-yad ɣ tasut tiss 19, s unɣmḍ akk lliɣ zzs yucka umussan Muḥmmd bn Muḥmmd Ṭṭayfur, iggutn gis inalmadn, idudd sgis usslmd n tussunin. Tɣama bdda tɣri ɣ tmzgida-yad, tḥḍa tamaglayt d uqjar-ns, ula lliɣ tmmatti tgya usṭṭa ɣ tɣrbust n Trudant. Ɣass-ad, s kra n imntilen n tfalast, tqqn tmzgida tiggura-ns, ar tteqqel a stt-id tssudr tknnawt. Ɣ usggwas n 1914, issufɣ-d Lmɣrib yat tamunt n izrfan lli iḥḍḍun idriz n imzray. Izrfan-ad llan kullu f tɣrmin n Lmɣrib tiqburin, mu ssurtan igadirn, tiggura d taḍafin, gn zɣ tikkusa n uzmazɣ. Ayk lli issurta wansa n tɣrmt n Tznit taqburt ɣ usggwas n 1945, ɣ wansiwn n idrizn n umzruy, ig wanaw n tuska-ns aḥiṭun yat tsgda lli issufan kullu tiɣrmin n tnzruft ɣ iffus n Lmɣrib. Tiznit. Adɣar lli stt-inn ikkan ur iga bla agdud n kra iɣrman mqqurnin, yurri-d ɣass-ad iga tiɣrmt timtuttan ismunan gr kullu tiɣrmin-ad. Tamazirt igrgsen s tunnunt d imdraz, lli bdda iḥḍan tasgda-ns tamɣrabit inttan. Mac, is ra bdda ɣaman imdraz-ad mqqar d waḍu n tmyaddar lli d-iṭṣuḍ?